Rü yixcama to i ngunexü̃wena rü wenaxãrü Cafarnaúgu naxücu, rü nachiga nacua̱xgü ga Ngechuchu na ĩpatawa nangẽxmaxü̃. Rü wüxiwa nangutaque̱xegü ga muxü̃ma ga duü̃xü̃, rü ningechicagama ĩãxpe̱xewa. Rü Ngechuchu ore inayaxuxu, rü ngẽma nanaga i wüxi ga iwaixãchicü, ngẽma nanangetaü̃gü ãgümücü i yatügü. Notürü ngẽma nanamuxũchi i duü̃xü̃gü rü taxucürüwama Ngechuchuxü̃tawa nangugü. Rü ngẽmaca̱x ínanapogetügü ngextá ínangẽxmaxü̃wa rü nanaxügü wüxi i ãxmaxü̃. Rü ngẽma norü caruü̃maã ínanachüxetaü̃gü ya yima iwaixãchicü rü nüxü̃ nadau nüxü̃́ nangẽxmagüxü̃ yaxõgüxü̃. Ngechuchu rü ñanagürü nüxü̃ ga yima iwaixãchicüxü̃: —Pa Chaune, curü guxchaxü̃ rü marü cuxü̃́ nüxü̃ changechaü̃. Notürü ngẽma i ngẽ́ma narütogü i nümaxü̃gü ga ngúexẽẽruü̃gü ga muãrü. Nümagü rü nagu narüxĩnüe norü maxü̃negüwa: —¿Ṯacüca̱x i ñaã yatü ngẽmaãcü nidexa? Nüma rü ãũrima chixri nidexa. ¿Texé tüxü̃ nüxü̃ tangechaü̃ i guxchaxü̃gü, erü tama Tupana nixĩ? Ngechuchu rü nüxü̃ nicua̱xãchi i naãẽwa nügümaã nidexagü, rü ñanagürü nüxü̃gü: —¿Ṯacüca̱x ngẽmagu perüxĩnüe perü maxü̃negüwa? ¿Ṯacü nixĩ i natauxchamaixü̃ na naxüxü̃, na nüxü̃ ixuxü̃ ya daa iwaixãchicü, curü chixexü̃gü rü marü cuxü̃́ nüxü̃ changechaü̃, rü e̱xna nüxü̃ ixuxü̃, ínachi rü nayaxu i curü caruü̃ rü ixũ? Ñu̱xma rü nape̱xe nüxü̃ chadauxẽẽ, pexü̃ nüxü̃ chadauxẽẽ ya yima Yatü Nane rü tá nüxü̃́ nangẽxma na nüna nangechaü̃xü̃ i chixexü̃gü i ñamaãrü naãnewa. Chama rü marü cumaã nüxü̃ chixu, rü waixãchicüxü̃ nixu, rü ínachi rü nayaxu i curü caruü̃ rü cupatawa naxũ. Rü ínachi rü yexgumatama rü nanayaxu i norü caruü̃ rü ínaxũxũ nape̱xewa i guxü̃ma i ngẽma i duü̃xü̃gü. Rü ngẽmaca̱x i guxü̃ma i duü̃xü̃gü naḇaixãchiãẽgü rü Tupanaxü̃ nicua̱xüü̃gü, rü ñanagürügü: —Taguma nüxü̃ tadaugü i ñaãrüü̃ ixĩxü̃.